فرمایا، پہلے نمبر تے اللہ دے نال کہیں کوں شریک نہ ٹھہراؤ۔ ساݙا ایمان ہے، قل ہو اللہ احد۔ اور حضرت خواجہ غلام فرید رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ترجمہ کردن، ہک، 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 ہوں ہک دی ہر دم سک، جیڑھا ہک کوں ݙو کر ڄاݨے، او کافر تے مشرک۔ توجہ ہے؟ کئی مار کا سارے تخت والے دن تو شعر کرے جو، اگر رب دے نال تو رلائی کرے ہو، توجہ فرما، اللہ دے پیارے محبوب، نہ، نہ، اچا کر سبحان اللہ۔ سبحان اللہ۔ توجہ فرما، ساݙا ایمان ہے، او خدا ہے، اے مصطفیٰ ہے۔ اور اے وی ایمان ہے، ساݙے رب ورگا ٻیا کوئی خدا نہیں، تے ساݙے نبی ورگا وی ٻیا کوئی مصطفیٰ نہیں۔ سبحان اللہ۔ اوندے ورگا کوئی معبود نہیں، ایندے ورگا کوئی عابد نہیں، اوندے ورگا کوئی مسجود نہیں، ایندے ورگا کوئی ساجد نہیں، اوندے ورگا کوئی معطی نہیں، ایندے ورگا کوئی قاسم نہیں، اوندے ورگا کوئی محب نہیں، ایندے ورگا کوئی محبوب نہیں۔ او رب العالمین ہے، رحمت للعالمین۔ سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر۔ اللہ اکبر۔ نعرہ رسالت۔ یا رسول اللہ۔ نعرہ خلافت۔ حق چار یار۔ نعرہ حیدری۔ یا علی۔ توجہ۔ نمبر 2۔ ایک نمبر یاد ہو ڳیا۔ حضور دا فرمان ہے کہ اللہ دے نال کہیں شریک نہیں ٹھہرا۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ سب دوست بولن تو پچھلے نہیں ٻولے، پتہ نہیں گھر وعدہ کر کے ٹرے تو پیر نال نہیں ٻولݨا۔ جو سیداں نال نہیں ٻولݨا تو کیندے نال ٻولݨا۔ ٻولو تو صحیح، توجہ فرما۔ ݙوجھا نمبر، حضور ارشاد فرمیندن، میرے غلامو، دوسرا نمبر فرمایا، اپݨے والدین دی نافرمانی کݙاہیں نہ کرائے۔ والدین دی نافرمانی، حضرت امام غزالی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ آپ لکھدن، ہک جرم ایسا ہے جیندی سزا اڳاں تاں ملݨی ہی ملݨی ہے، او سزا اونوں اتھے وی ملدی ہے دنیا دے وچ۔ او کیڑھا جرم ہے؟ فرمایا، جیڑھا اپݨے اماں تے بابے دا گستاخ اے، بے ادب ہے۔ توجہ ہے؟ فرمایا، ہک ایسی نیکی ہے، اوندا اجر اڳاں تاں ملݨا ہی ملݨا ہے، لیکن ایں دنیا دے وچ وی اجر ملدا ہے۔ فرمایا، او کیڑھی نیکی ہے؟ جیڑھا بندہ اپݨے اماں تے بابے دا ادب کردا ہے، اماں تے بابے دے نال نیکی کردا ہے، احسان کردا ہے، بھلائی کردا ہے۔ اچا سبحان اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ توجہ ہے؟ اے تساں وی ݙٹھی بیٹھے ہو، فقیر سید وی ݙٹھی بیٹھے۔ ماشاءاللہ۔ اڄ اساں آدھے پئے تے ذلیل پئے ہونے، رسوا پئے ہونے۔ تے جیندا ذمہ رب نہ لوے، تے ذلیل نہیں ہوݨا، رسوا نہیں ہوݨا؟ توجہ فرما۔ غور کر، مسلمانو، میرے پیارے محبوب دے غلامو، کوشش کرنی ہے کہ نماز پنجگانہ، توجہ ہے؟ اچھا، اے جیڑھے ویلے اپاں نماز پڑھنے آں نا، اے لفظ ہن عربی دے وچ، سانوں اگر ترجمے دا پتہ لڳ ونڄے نا، تے چس آ جاوے۔ بندہ نماز پڑھدا کھڑے، رب دی ثنا پڑھیے، سورہ فاتحہ، الحمد للہ رب العالمین۔ توجہ ہے؟ مولا، ساریاں تعریفاں تیں رب واسطے جو، جیڑھا توں عالمین دا رب، اچا کر سبحان اللہ۔ الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین۔ توجہ۔ ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ فرمایا، آ ڳئیں۔ بے شک۔ توجہ کوئی نہیں میرے آلے پاسے۔ اُتھے ݙیکھ لو، مطلب کوئی میں اللہ تعالیٰ دے رسول دا فرمان سݨا، توجہ میرے والے پاسے۔ غور کر، فرمایا، آ ڳئیں، 5 ٹائم تیرے اے اعلان کرویندا رہیاں، حی علی الصلاۃ، حی علی الصلاۃ، حی علی الفلاح۔ چلو ہݨ آ تاں ڳئے تے ڳلاں بڑیاں چنڳیاں کریندا رہیا۔ توجہ ہے؟ ڳلاں بڑیاں چنڳیاں کر رہے کہ اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم۔ مولا، مینوں سدھے رستے تے چلا، تے سدھا رستہ انہاں لوکاں دا جنہاں دے اُتے تیں انعام کیتا ہے، اور انہاں دے رستے توں بچا جیڑھے گمراہ ہن، غیر المغضوب علیہم۔ توجہ لسی۔ مولا انہاں دے رستے توں بچا۔ فرمایا، آ ڳئیں، چلو آ ڳئیں۔ ہݨ سبحان ربی الاعلیٰ، سبحان ربی الاعلیٰ۔ فرمایا، چلو، چلو، بس آ ڳئیں، ونڄ، ہݨ تیرے سارے گناہ معاف۔ سبحان اللہ۔ مسلمانو، میرے پیارے محبوب دے غلامو، ذرا غور کر کہ نماز، حضور ارشاد فرمائے، نماز نہ چھڑائے۔ واہ، واہ، واہ۔ چوتھے نمبر تے ارشاد فرمایا، شراب دے نیڑے نہ ونڄائے، شراب برائیاں دی جڑ ہے۔ توجہ فرما، فرمایا، میرا کلمہ پڑھیا ہوے تے شراب دے نیڑے نہ ونڄائے۔ ایک بزرگ نا کسے یہودی دے مہمان بݨ ڳئے، اونہے انگور پیش کیتے۔ انگور کھاوݨ توں بعد پھر او شراب دی بوتل چا آئے۔ یہودی جو ہے، کافر جو ہے، شراب کون پیندے؟ ہݨ تاں بولسو، بول۔ مسلمان تاں نہیں پیندے، حضور دے غلام۔ الحمدللہ، آپ تاں مسلمان ہیں، مومن ہیں۔ اے مسلماناں واسطے، حضور دے غلاماں واسطے شراب حرام ہے۔ حضور دا فرمان ہے، شراب تساں نہیں پیوݨی۔ توجہ فرما۔ اچھا، او یہودی ہے، کافر ہے، شراب دی بوتل چائی ہے۔ انہاں بزرگاں فرمایا، بھائی، اے شراب میں نہیں پیوݨی۔ انہیں آکھیا، انگور کھا لے، جیندے وچوں شراب بݨی ہے، انگوراں وچوں، ہݨ اے شراب نہیں پیندے۔ توجہ ہے؟ واہ، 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 شاہ جی، واہ۔ انہاں بزرگاں سوچیا، اینوں میری ڳالھ سمجھ نہیں آئی۔ نہیں آئی۔ انہاں آکھیا، اس یہودی نوں، اے تاں ݙسا، شادی شدہ ہے؟ آکھیا، جی ہا سئیں، بیوی ہے۔ اولاد وی ہے؟ آکھیا، ہک دھی وی ہے۔ لیا۔ بیوی کول آ ڳئی، بیٹی وی۔ آپ نے فرمایا، اے جیڑھی تیری بیٹی ہے نا، اے بیوی دے وچوں ہے نا، اے بیوی تیرے تے حلال ہے، اے بیٹی وی حلال ہے؟ توجہ ہے؟ سمجھ لڳی؟ توجہ فرما۔ آپ نے فرمایا، اے بیٹی بیوی، توں آہدا نا شراب انگور وچوں ہے، بیٹی تیری بیوی دے وچوں ہے، لیکن بیوی تیرے تے حلال ہے، بیٹی حلال کوئی نہیں۔ توجہ فرما۔ کہ گھر دے وچ تیرا پریشر ہو، ٻچیاں تے بیوی تے پریشر ہوئے جو او کوئی کم اللہ تے اللہ دے رسول دے فرمان دے خلاف نہ کرن۔ توجہ ہے؟ اے حضور دا فرمان ہے کہ تیرا ݙنڈا ہوئے، ڳل بڑی اوکھی ہے۔ اوئے ہوئے ہوئے۔ اڄ اس دور وچ میں سمیت اپݨا حال کی؟ توجہ فرما۔ اللہ، واہ شاہ جی، واہ۔ آپ تاں روٹی لوݨی نہ سارے کول، ݙنڈا تے کوڑا تاں دور دی ڳالھ رہ ڳئی۔ توجہ فرما۔ لیکن میں حضور دا فرمان سݨیا۔ 80 روپے بکائے۔ اگر پچھاں ایویں 25، 30 سال پچھاں ویکھوں تے گھر دے وچ وݙیرے دا پریشر ہوندا ہا۔ میں نال اتفاق کردے ہو؟ لیکن ہݨ گھر دا وݙیرا جو ساری رات تاش کٹیسی، تو پریشر کتھوں ہوسی ٻچے؟ واہ، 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 شاہ جی، واہ۔ ایسے؟ کمال۔ جیڑھے ویلے گھر دا وݙیرا ہی شراب پیسی ٻچیاں دے رلے، پریشر کتھوں ہوسی؟ توجہ فرما۔ حضور دا فرمان ہے، تیرا گھر دے وچ ٻچیاں تے بیوی تے پریشر ہوݨا چاہیدا، کوئی کم شریعت دے خلاف نہ کرن، اللہ تے اللہ دے رسول دے فرمان دے خلاف نہ کرن، نماز پابندی نال پڑھن۔ توجہ فرما۔ اے حضور دا فرمان سید سݨوا ݙتا۔ توجہ ہے نا سئیں؟ اور ٻیا ارشاد فرما، اپݨے اہل و عیال تے دل کھول کے خرچ کیتا کر۔ کنجوسی، جاڳدے ہن؟ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ۔ تو ذات سپی سے اڄ پتہ نہیں کیوں جے تقریر کرندا پیا۔ توجہ۔ بس میں، ہک ڳالھ رہ ڳئی، اہل بیت دے ذکر تے آنا۔ اے 10 حضور دے فرمان ہن، او سݨوا کے پنج ݙاہ میں اہل بیت دا ذکر اور ختم پڑھوینے۔ ٹھیک ہے نا؟ پچھے آپ سوال۔ پر ہک ڳالھ رہ ڳئی، 10 وصیتاں ہن نا حضور نے، توجہ فرما۔ فرمایا، اپݨے اہل و عیال تے، اپݨے بیوی ٻچیاں تے خرچ دل کھول کے کیتا کر۔ اپݨے گھر والے واسطے خرچ تو میں پاسے کرے ہوئے ہیں، میرے ݙسݨ دی ضرورت۔ اللہ۔ حضور دے فرمان تے مولا سانوں عمل کرݨ۔ اڄے آمین نہیں نے آکھی۔ ارادہ شرادہ کوئی نہیں، توجہ فرما۔ آخری حضور دا فرمان، فرمایا، اپݨے دلاں دے وچ خوف خدا پیدا کرو۔ توجہ، اللہ دا خوف، رب دا ݙر۔ تے سݨدے رہو، جیڑھا رب کولوں ݙر ڳئے، او دنیا توں تر ڳئے۔ اچا کر سبحان اللہ۔ واہ سائیں واہ۔ توجہ فرما۔ لیکن خوف خدا والے او لوک، قربان ڄاواں، 21 رمضان المبارک قریب گزری ہے، مولا کائنات حضرت علی المرتضیٰ، جیڑھا علی دے ناں تے نہیں ٻولیسو کݙݨ ٻولے۔ پتھر پہاڑ ہی ٻولے۔ میں اپݨے بابے دا تھوڑا جیہا ذکر کرݨا چاہنا۔ اے ہستی کون ہے؟ مولا کائنات حضرت علی المرتضیٰ، شیر خدا، تاجدار ھل اتیٰ، رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ حضور دا فرمان سݨ لو، حضور دا فرمان ہے، علی پاک دا ذکر گناہ نوں ایویں کھا ویندے جیویں اڳ لکڑی نوں کھا ویندی ہے۔ سبحان اللہ۔ اے ہݨ جیڑھا ذکر ہوندا پیا نا، میرا ایمان ہے جس ویلے دروازے توں ٻاہر نکلسو، گناہ کوئی رہݨا ہی کوئی نہیں۔ حضور دا فرمان حق ہے، لیکن اے ہستی کون ہے؟ علی نے اگر تلوار چائی ہے تے اللہ دی رضا دی خاطر، ساری زندگی اللہ تے اللہ دے پیارے رسول دی رضا دی خاطر، اللہ تے اللہ دے پیارے رسول نوں اس ہستی نال، اس جوان نال محبت، تے مولا علی نوں اللہ تے اللہ دے پیارے رسول نال محبت۔ آپ جا رہے ہن، پہلوان ہا بہت بڑا، مرحب، مرحب پہلوان دا ناں تساں سݨیا ہوسی۔ ملاقات ہو ڳئی مولا علی سائیں دے نال۔ تے ہݨ ڄاݨدا کوئی نہیں، پہلی ملاقات ہے۔ آہدے، میں علی نال نا کشتی لڑنی۔ توجہ، پہلوان ہے نا۔ آپ فرماندے، علی نال کشتی نہ لڑ، علی دے سر تے نا نبی دا سایہ ہے۔ توجہ فرما۔ آہدے، نہیں، میں کشتی لڑنی، میں پہلوان ہاں، مینوں اپݨی طاقت تے گھمنڈ ہے، غرور ہے، ناز ہے، میں کلھا کئی ٻکرے روزانہ کھا جانا، میں ضرور لڑنی ہے۔ آپ فرماندے، نہ، تو علی سے لڑ سکے، تیرا غلط انداز ہے، تو علی سے لڑ سکے، تیرا غلط انداز ہے، تو کفر کی پدی، وہ اسلام کا شہباز ہے۔ نعرۂ حیدری۔ یا علی۔